Евгений Иванович локтіс овны Майкӧрӧ неважын, но нельки ӧні ни дивуйтӧ отирсӧ аслас талантӧн. И эталӧ подтвержденнё мӧдік ни выставка, кӧда вӧлі осьтӧм библиотекаын. С берестой работать просто, сложно научиться, потому что необходим опыт, который приобретается в течение, там, может быть, даже не одного десятка лет. Когда опыт есть, тогда все делать просто. Выставка вылісь позис адззыны быдісь быдкодь торрез: бановӧй кружкаэз, бутылкаэз, туиссэз, украшеннёэз и нельки иконаэз. Сідзжӧ позис казявны берсяыс коласісь открыткаэз. Евгений Иванович ачыс ӧктӧм материал да керӧм нійӧ, шуӧм «Отражение времени». Но меня в этих открытках волновало при подготовке этого комплекта больше не фотографии, а больше тексты. Потому что в текстах я хотел выразить свою мысль, которая она где-то в пространстве вот бродит, вот, но никто ее оформить не хочет. Вот. Ну вот я пытался ее, эту мысль, оформить. Мастер сундукись позис адззыны ассяма торрез. Отир шуисӧ бы нійӧ шуда кайезӧн. Щепнӧй кайез керны тожӧ колӧ кужны. Народные промыслы — это только лишь часть нашей культуры, малая часть, можно сказать, культуры. Культура же, она всеобъемлющая. Это очень... С помощью одних народных промыслов культуру не сохранить. Вот я что хочу сказать. Ӧні мастер пондас лӧсьӧтны выставка Ыджыт лун кежӧ, и сія сідзжӧ удивитас отирӧс аслас ассямаӧн да басӧкӧн. Надежда Кривощёкова, Юрий Сыстеров, Вести Кудымкар.